Oh, comel je. Comel jugok sawok oh ni. Ni kala ni. Kala, kato buke kala, kato pese baru, pese baru ni. Assalamualaikum sek mu. Mami mu baru sapa di butik Amar Amre di Shah Ale. Kejut ko sek mu he? Aku nok duduk tok buleh, takdok kusi, rama nombo doh. Hati sedondo sek mu keno mari di butik Amar Amre ni, rama lah ore pakat cari. Takut udoh kala tu takdok. Tapi jange risa, sini 50 hinggo 70 kala. Meme menarik-menarik belako. Tengok sawok penuh ore ha. Mari cari baju. Ni kurta Teluk Belango, dio start saih pado saih SS sehinggo double XL. Hargo 119 deh. Ha, kala dio ado dale 50 hinggo 70 warno ado. Ha, deh. Ni kurta. Ha, ni kurta jenih lagu ni pulok. Ni. Ha, jenih po cekok muse. Kalu hok ni Teluk Belango. Kalu nok cari baju hok sekali belako lalu, buleh mari di butik Amar Amre deh. Dio kain cotton, kain cotton tapi Teluk Belango. Sepase hok ni. Hargo dio kalu awok tengok 194 deh. Ha, 194. Samo jugok warno dio ado dale 50 hinggo 70 warno jugok. Ha, ni hok ni soset sekali nge seluar gapo. Ha, kain cotton. Ha, kain cotton. Jadi meme tema Teluk Belango lah tahun ni. Kain beri hok ni. Ha, kain memeri. Kalu untuk Teluk Belango gini, dio kain cotton. Ha, dio kain cotton sedak paka lah, tok panah. Kalu hok ni dio kain beri. Ha, jenih kain beri. Warno pun samo jugok, ado 50 hinggo 70 warno jugok. Hargo dio 197. Okey, jadi hari ni kato meme penuh ore lah. Rama ore hari ni, hari ni hari Sabtu pulok. Jadi kalu awok nok dapatke baju Melayu, ore tino ko jate, sehati sedondo buleh mari di butik Amar Amre di Seksyen 16 Shah Ale. Ha, dio ado jugok di Bangi, Bangi Daddy tok ingat seksyen berapo, awok tarik jah Amar Amre Bangi. I-Centre pun ado, Sogo pun ado, buleh mari lah. Deh, ni betul lah ni Mami Daddy mari di Shah Ale. Jadi kito buat video. Okey, Daddy tunjuk lokasi luar dio. Okey, lokasi luar dio ni, ni butik Amar Amre. Awok masuk situ takdok warno, buleh mari di Amar Amre. Deh, awok gi situ takdok kala, takdok warno, awok buleh mari di Amar Amre. Deh. Ha, jadi kalu nok mari buleh mari. Kalu bule poso ni yo buko sehinggo pukul 10 male Daddy raso. Ha, kalu bule poso ni. Perut pun semakin membesar. Anok-anok pun main make pun paroh-paroh lah sore make. Raso uyan pun naik body jugok. Jadi Mami ukur mulo. Jadi hok ni Mami minto suruh basi besar lagi lah. Sene. Takutnyo naik tubuh, poso-poso pun tok buleh kiro make banyok. Ha, Daddy mu tera baju Teluk Belango, kain cotton. Ha, ni Daddy paka soset, sokok ado, sapeng pun ado, lipa dio pun ado jugok. Jadi Daddy tok ambik lipa dio, kato tunjuk hok gini sudoh lah. Ha, jadi sini dio ado tigo jenih kain, ado kain jenih beri, Teluk Belango, cekok muse, jenih kain cotton pun ado jugok. Hargo dio dale 100 lebih, 189 lebih kure gitu lah. Gapo-gapo awok buleh mari di butik Amar Amre di Shah Ale, Seksyen 16. Kalu di Bangi pun ado jugok, di I-Centre pun ado jugok, di Sogo pun ado jugok. Tapi awok buleh beli secaro online jugok. Sini lebih kepado sehati sedondo. Kalu awok buleh beli tepat lain, anok lain, mok lain, pok lain, payoh. Sini ado belako lalu. Mok nge ayoh pun ado belako. Juboh kurta pun ado jugok. Jadi terimo kasih banyok lah awok mano like, komen, share. Awok buleh mari cari baju rayo dekat butik Amar Amre di Shah Ale. Ataupun awok nok gi di Bangi pun buleh, takdok masaloh. Kalu mari di Shah Ale ni dio besar, tepat dio luah sikit. Beres. Terimo kasih banyok awok mano like, komen, share. Assalamualaikum, bye.